Иарбан маҭәароу ахәыҷқәа зегь бзиа еицырбо, уи асахьаҭыхра шакәу еилышәкаауеит хымԥада зегьы. Аҵаҩы иаҳагьы уи амаҭәар иазхьарԥшразы, иаҳагьы аинтерес шьҭикаарц азы сынтәа раԥхьаӡа акәын асахьаҭыхра ахырхарҭала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри акурсқәа мҩаԥнагеит. Ари уажәы раԥхьаӡа еиҿкаауп ари амаҭәар азыҳәан. Ҳгәы иаанагоит, арҵаҩцәа аԥышәа роуит, рхәыҷқәа рҟынӡа инаргап ҳәа. Атренингқәа ыҟан, атеориеи апрактикеи еилаҵаны акәын ишыҟаз. Урҭ алекциақәа, атренингқәа, апрактикақәа, аишцәажәарақәа, алабораториатә усурақәа, арефератқәа рыҩра, абри, абарҭ зегьы, абарҭ амшқәа ирылагӡаны акәын ишахысуаз арҵаҩцәа. Хымԥада, аԥхьаҟагьы дареи ҳареи ҳусура есымшагьы еицызароуп. Ишԥарыдыркылеи ари ҳара ҳкурсқәа ироуз аԥышәа, ишԥарызнарго арҵаҩцәа рҟынтәи еилаҳкаарц азыҳәан, есымшагьы дареи ҳареи ҳаимадазароуп. Дарбан рҵаҩызаалакгьы ахәыҷы амаҭәар изнагашьа дақәшәозароуп. Асахьаҭыхра атәы ҳҳәозар, ашколқәа рҿы ирҭиуеит актәи акласс инаркны афбатәи класс аҟынӡа. Асахьаҭыхратә ҟазара знапы алаку ашколқәа рырҵаҩцәа рзы имҩаԥгаз акурсқәа иааизакны ирылахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи 43-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ рҟынтәи ашьақәыргыларатә сессиа иахысит 27-ҩык. Ари акурсқәа мҩаԥысуеит ҳәа Очамчыра араионынтәи аҭел иаҳзасит, иҳарҳәеит абас ишымҩаԥысуа, ҳхы шалаҳархәратә ҳшыҟоу. Нас мчыбжьык ҳныҟәон акурсқәа рахь, ара иаҳдырҵон, иаҳдырбон, апрактикақәа ҳархысуан, атеориа ыҟан, иаҳнарҵаз рацәоуп. Имҩаԥысуаз акурсқәа даара иҳахәоит, акурсқәа абас имҩаԥыслар даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩцәа ирыхәашаз ажәақәа разҳәоз, аҭыхшьа атехника иҵегьы инарҭбааны ирызназгоз аҟазара афакультет аҟынтәи алекторцәа ракәын. Аҟазара закәу, уи адунеи ахь ахәыҷы дшалагалатәу, насгьы уи амаҭәар аҭираҿы изызхьаԥштәу ҳәа абарҭқәа ракәын акурсқәа зызкыз. Уи зегьы еиуеиԥшым аформатқәа рыла имҩаԥган. Ишыҟалалакгьы, ашколқәа зегьы хаҭәааны иҟаӡам убарҭ арҵаҩцәа, аспециальность змоу арҵаҩцәа рыла, профильла. Уи ҳдыруан азыҳәаноуп, абарҭ ааԥхьаны дареи ҳареи аус еицаҳуеит, мызкы иназынаԥшуа, даара ибзиангьы аус еицаҳуеит. Иара дара ирзанааҭӡамкәа уҩыза амаҭәар мҩаԥызгогьы рхы бзианы иаадырԥшит. Избанзар, дара еилыркаауеит уи, даргьы ирдырыр ақәнагам иҟоуп, аметодика ҿыцқәа ҳрылацәажәеит, атехнологиақәа ҳрылацәажәеит, азнагашьақәа ҳрылацәажәеит. Нас апрактикатә усураҟны даара рхы бзианы аадырԥшит, ара ҳара ҳҟны, ҳа ҳбазаҿы, уагьы ԥшьымш-хәымш апрактикатә усқәа мҩаԥысуан. Урҭ ари ақалақь, ҳа ҳҭнықалақь аҿы иҟоу ахәыҷқәа рзын иаҳа иманшәалап, ара астудиақәа ауп, ашколқәа ауп, еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарҭақәа ауп, аха урҭ араионқәа рҟынтә иара ҳа ҳҟны аҭалара ианаауа ирцәыхьанҭоуп. Изырцәыхьанҭоу иоуп, азыҟаҵара рымаӡам. Иақәнаго апрограммала иазыҟаҵалатәуп. Ахәыҷы бзиа ибоит, аха дымҩақәҵатәуп. Ашьақәыргыларатә сессиа ахысразы арҵаҩцәа раԥхьа ирҩыр акәын арефератқәа, аиҿцәажәарақәеи атренингқәеи аҟаза икласси уҳәа ирхысыр акәын. Анаҩс ауп ианранаршьоз акурсқәа ишырхысыз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Урҭ ранашьара иазкыз аофициалтә хәҭа аамышьҭахь арҵаҩцәа зегьы алшара рыман Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хада аҭаара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.